Djavadjavay a mapuljat, na makatjanan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua ita sulatjan, imaza i tua 12 a karan patje 18 a karan. 雅各書1章12節到18節。 Azua na kiqadilj tua sinikilingaw tjaimadju na manguaq, ayatua nu nasecalivat anga saka inika na maipuq tua sinikilingaw tjaimadju, ki maru lemailai anga tua zua nasi a sinikiqeces nua Cemas, tua zua na kiljivak tjaimadju a caucau. A timanga nu kilingavan sa pasekapalaki, pasekapalaken aken nua Cemas, maya sa ayaya. Ayatua a Cemas inika valain a pasekapalak nua nakuyakuya a nemanemanga. Au inika pasekapalak timadju tua caucau. A sipasekapalapalak tua timaimanga, mavan a tjara salingalingan nua kinacavacavan a sinika vilic. Nu tjaivililj anga maru mavunglay anga azua salingan sa pualjak tua pasaliw. Au nu maru meqacanga a pasaliw, pualjak tua macay. Sinikiljivak a marka ku vetjek, maya kisamangulu. A sipavaivai a nanguanguaq a nemanemanga katua nanguanguaq a sinipaati, kemasi vavaw a penuljat i tua tja Kama Cemas. A na emati tua kana teljar anga timadju, inika mapatavatavat a miselemanan, inika maumaumalj a patje palalaut. Pai, sinilaing itjen tua varung nimadju, saka mavan a kaulidan a kai a siniati tjanuitjen, tua tja sikamasan tjala vuluvulungan tua marka inati nimadju a nemanemanga, aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen. A Cemas, inika uri pasekapalak tua caucau. Aru saleseljan, aru kiljivakan a tja Kama i tjalivavaw. Sinipagaugaw a kaitan a aljak a ti Yisu Kristu a na semavuli tua tja pasalisaliw i maza i kacauan a siselapay. Saka inika uri a pakilingaw tjanuitjen, inika uri pasekapalak tjanuitjen a caucau anga. Ayatua a Cemas inika valain a pasekapalak nua nakuyakuya a nemanemanga. Au inika pasekapalak timadju tua caucau. Saka nakuya nu ika tjen a kipaupaulingaw a mapuljat. Mayata masizua tua nakuyakuya a salingan a sipakilingaw. Saka aicu a tja namatucu a nakuyakuya a salingan a tja siselapay tjayaw, tja sipateleng anga tua tja Kama i tjalivavaw, nu secevung itjen tua aicu namatucu a nakuyakuya a sipakilingaw a tja salingan. Saka aicu nu secevung itjen tua tja siselapay, manakasizuan tua tja saluan a kinapupicul, saka masizuan a uta tua tja siselapay, makaya tja silevavan tua tja saluan tjayaw. Saka mayangata aicu a tja kinikacauan a tja siselapay, sinipakilingaw nua Cemas nu aya itjen, nakuya angata matazua a kinemnem. Saka a timanga nu kilingavan sa pasekapalaki, pasekapalaken aken nua Cemas, maya sa ayaya. Saka mayangata a kinemnem tu sinipakilingaw nua Cemas, sa ayaya pasemalaw tjanuitjen. Saka titjen nu izuanan tja likelikan, nu na ayasin tua tja Cemas. Ayatua aicu a tja salingan tjayaw, mana kemalikali, mana remegelegel tua tja saluan tjayaw. A Cemas palalautanga na kiljivak, masizua tua kiljivak a kiljivak tjanuitjen a mapuljat. Masizua tua saleselan a timiak tjanuitjen imaza i tua tja kinikacauanan. Saka azua na kiadil tua sinikilingaw tjaimadju na mangua. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, la tjen a na pulingalingaw tua mana sinipasemalaw imaza i tua kai nua Cemas. A Cemas, inika uri pakilingaw, inika uri pasekapalak tjanuitjen a caucau, ayaya pasemalaw, la tjen a na pulingalingaw a mapuljat. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, a caucau masizua tua salingan, masizua tua salingan a sinipakilingaw a cevung tua siselapay, sa makinemnem tua sinipakilingaw, sinipasekalap nua Cemas ayaya. Sa inika a kiumalj tjayaw, mavan a sinipakinemnem tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka la tjen a na kigalju a kinemnem aya ken a pasemalaw tucu a kadjamadjaman. Saka kainuli. Ru kiljivakan a nia Kama i tjarivavaw. Kemeljang aken tu palalautanga, masizua tua kiljivak su sinikiljivak aken. Saka kumalji tu na seluivat aken, kumalji tu na matainu a ku siselapay. Na masalu aken angata tu na kidjadjadjalan sun a palalaut tjanuaken. Izua sun a nia Kama a ljemakeljakev a palalaut tjanuaken, saka maljimalji. Maljimalji nia Cemas tucu a kadjamadjaman a su tulu, a su pazazekatj, a uri makaya nia sika tja kemeljang, tja pupicul, aya ken a maleva, saka maljimalji. Ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya tjen a misaseljang a sumupu kilaruay tua kai nua Cemas, la tjen a na tja pulingalingaw, tja kemeljang tua varung nua tja Cemas, saka la tjen a na mangua a mapuljat tua itja tja sinupuan aya ken a pasemalaw, saka la tjen a na suliva tucu a kadjamadjaman, tucu a tja kiniadavan. 大家平安。